Nang ano? Teman teng ngaolak ngao atam ja jihu ngoh ya, teman bang jem start lan pei bukai. Nang bu ngao ja jihu nang ye. Walking ma bu haya. Ama bu. Oh, bu si tenaba. So guys, moikhan itya journey back kuna jai ase. Yate very important person, sir, log kore log pabo le, Opu ena kobo. Opu Müngkham, first evangelist ase koi ase, Konyak area te first aha na. To tai laga ghor te log pabo le moikhan itya la A S pa lead kuri kena yate opa khan ase, moikhan jai kena tai la details olop lobole try kuru de, kuri kena viewers khan opor te janai di ase. Bosti la naam tu ki thakisile etu la tu? Kangching. Kangching. Etu Phom under te ase. Tamlu osor te thaka Kangching village te ase koina. Tai bi health khan kenika ase, and history etu dikha kuri para laga ase koile toh, short video hoile bi specially Konyak manu khan, moikhan buji na rakhibo karne etu jaga te jai ase de koina, viewers khan opor te janai di ase. Etya moikhan pong jai ase. Bhal na? Oh, chalo, chalo. Opa khan yate ahi jai ase, chalo. Ahise de. Bhal na? Tau no. Mission Sunday mongo buka talan ongnang e. Tau ma teman bai ongbo no. Atau ma Reverend Bai Wang. Bai Wang. Ia, literature secretary. Hatau ba? Ano, abu? Bai Wang no. Hatau ba youth secretary. Youth secretary yang, hatau ba? Ano, hatau ba evangelist? Evangelist. Hatau ba student chaplain aja? Hatau, ano. Office assistant, hatau ba? Ano, nunggu dia. Hatau ba tinok si koi? Ngawan ya? Jangan no. Oh. Hatau ba no? Hatau ba Bai Wang, hatau ba Shanghai Jingyu. Ang nok mo buja, hatau ba? Ano, hatau na nginang no. Reverend Man Gap Ihu yang, Reverend Man Gap Ihu. Hatau ba sa yang punya iya inok nyayong nyu. Hatau ba, iha aja hatau ba, lia. Ano, hatau ba no. Jingkao Jingyu. Kata aja. Jingkao Jingyu. Hatau ba Yojing, siya. Hatau Yojing. Oh, hatau ba Tang Nyu kata. Ya, youth secretary ba. Hatau tinok siko a. Kangching aja. Iba mission center betul ngok bu. Nang no. Nang bai teman ju pui baksa ya la khayang pui nang ngau tam ja ihu bu ngoya teman de. Biasa. Wah, ini keras. Kopi ini keras. Nang ano? Teman teng ngaolak ngao atam ja jihu ngoya, teman bang jem start lan pei bukai. Nang bu ngao ja jihu nang ye. Walking ma bu haya. Ama bu. Ong bu si tenaba. Mokokchung mo bu ja? Mokokchung. Mokokchung ma Konyak ka talan ma ngo nang ke youth lan. Hatau bai haolak chine pai bu ja teman a. Aya, hat wong ni, hat nyu ni setai dong yang hi bu ja teman a. Teman a. Atam no. Tuman ta nang ngau atam ja ci hu ya. Ngau atam ja ci hu bungo ya. Kawan kata. So wak chang ye ma bo ong bo yang no. Ci nang bu, ci nang bu. Ci nang bu. Ai, ha ke a. Lo ma le ke au karak ke. Ibu ngau cai a. Hang he tei bu ching na cha. Ong ku bu chi sa cha wa cha bong ma a ke a. Tei e ngo bu. Hang ba ngui bu kai ngui yang a no ma na. Tei bu chu tei. Kau ka bo e ba ba. Ta wa kau. Sung nang mong mong hom ma chai nang tao a. Hadu yang tu. Nang menyan ba. Ama nyan, nyan la. Ini, ini. Tan hai ba chang win ba. Tan hai ba ngai ngai bu kui kong ni ni ba. Ben, ben, mang ra de. Konyak. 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 Nang ano? Konyak chingno so hibak atama chu mangai yo, chu yu phayo. Tama chingno ya ni. Mui man pha sa Konyak na hala de. Numana, Konyak he Phom na hala na mengai kane sa Konyak ake yang deng do bu kai. Tau kai ma tuman jeng ne sa nang aja lak pa yu phayo. Sa ba nau silang tuman turing nang bu. Yang bu nang hadu kiat tuman jeng ne yu pha si ba yo. Tuman phay hadu mam. Awang na sa evangelist hadu apam ik ma atau seko pangjem imana sun wan de sun bu teman pai evangelist bangunang yang imana wanjeng ma pes ni yang teman ka doktor hadu kia sun bu atau apa atau Müngkham aja sa atau numan de itam nang ke bunga wa yo ong le ngunang yang bai bu sok nuk bagi bak ma apa jang hadu ki itam nang ke teman pai tanap hadu ma Pangjem staff lan youth department na wayang a teman gok chong ma Konyak lan tangsim lan hadong ma ngoku atau nyik yam budai dem da tau teman staff lan hadong ma lak yang a apa apa yu pui bak ja ya lak kena lak panda i bai jenga interview atau ya apa ja si itam nang apa sa ji nau ye mai eno chu tai o ha ga sa i ya chu tai a tai bu ki ye nang yang sa ji i wang biang ke lien da de u da ha ga ngai biang. Te mai apa pai interview mai mai ya bu yo biang yang bu a yen pam ma mai pa ngo nang ke sa atau numan da china tam nang ke. Atau ma Konyak pangjem ma teman na ini club yang jem nang ta phado be atau. Atau club yang jem na jengwa nang bu. Atau phado nang ke. Nang hang i hau atau haya. Hibak amai ano cham teu kuma nang tang na teman na pei ke bai yo. Ke pei ke bai. Yu pui hibak ya atau ba nang nang de yo. Teman bing. Oni na anu bing atau suda. Yu pa. Anu mana cham bing teman no sakada. Nanga, nanga abdi, abdi. Dangor wala na? Oh, bacha la, oi. Baba laga bacha to oi. Last wala ase. Last wala. Aru kiman ase apni khan? Aru didi char, didi tinta. Oi. Tinjon, aru bhoini ekjon. Aru mota to? Mota to moi ekla. Ekla ase? Etu aru bacha ase. Apni laga bacha? Oh, acha, acha. Bhal ase, apni khan logote log pabole aha to ami khan bishi khushi paise. Olop any time to napabo pare, ami khan aru bi association khan ahi kena atai ke bi prarthana kuri bole time bi napabo pare, pabo pare. Hoile bi aji to ami bhabna nukura to apni ke bi kotha koi dia na ami. Tamlu pase ke kotha koi na kai ahi ase. Aru tai enika chinta thik hoise bole ami khan ketia ba to log paibo. Aru apni khan baba para kam bishi kurise, Konyak Pangjem aru Phom khan bi. Enika kura to ami khan, etia to takhan kura laga na, etu ki kurise, etu para ami khan kuri ase. Etu karne ghor karne bi aru baba karne prarthana kuribo. Ama to kiman saal ase na? Nungu masi kain mo, tugang po. Ang bunga, ulit ali pa ni. 84. 82, 82. 82. 82. Oh, acha, acha. Ama khan bi tuma na, ino noksa jingne sa, ano hado apa jingne sa, tuma na hado ki ai, yukui ba kacham ya pa do hayo. Ya san ya le. Chaba, chaba, yin chaba, na le na ma, mai, na mai. Ba Jisu. Nang atma ne, atma. Tang su san ma, atma. Pangjem ding na so, mohiman ayong na sa miyang tampa, o sa, nang da fana fa. Jisu mun yu poi, tola na si upa nang mong yo. Amen. No. Konyak Pangjem ano. Konyak Pangjem. Adawa Reverend Longre Pai uno. Reverend Longre Pai uno. Ya phanyang a Pangjem suwang buhay sa bayani. Heke wang po jene sa tendenga 75 years. Platinum Jubilee ya lage, temana ya ni. December, pan mo beli nung wesi ya lage. Tau kai, nanga tuma jene sa yupu jam bayo. Konyak Pangjem da, wai man yupu bayo. Tendenga ka, temana Platinum Jubilee ya lage sa, nang dang do, bai bai ya yo. Putu ja ya ja. Okay. Nang nang petang suke.